अरे दादा रे, ते ये का करत हस यार? दिखत नहीं रे, कले चुप खड़े हो। अरे भाई, तो 14 फरवरी कैसे गिस यार? कैसे जाही रे? जइसे 12 अउ 13 गिस, इसने 14 गिस। तो, ए भाई, ते मत बोल भाई, तोर बोलत ले ना हमर वीडियो खतम हो जाही। तो बोल, कैसे गिस, बता दे भाई। बताओ। हाँ। जब जिनगी म नई है कोनो बाबू के परी, त का कांदल 14 फरवरी? तो बोल, तोला कइसने टूरी चाहिए रे भाई? मोला, हाँ। जेकर लहलाते धान कस बाल हो, फुंडा-फुंडा गाल हो, जेकर मुस्कान जैसे कि फूलता गुलाब हो, अउ करिया-करिया बादर कस ओकर आँखी हो, नागिन कस चाल हो, चांद कस मुखड़ा हो। तब तो ते तो कुंवारा ही मरबे रे भाई। अइसन क्वालिटी वाला कहाँ ले मिली? ते चिंता झन कर, भगवान ना अतेक निर्दयी नहीं हो सके, कहीं ना कहीं बनाएच होही। चल। अरे दादा रे, माँ कसम। लगता साले लटचट्टा ल एकर मंटोरा मिल गया। अबे तोर मंटोरा तो एकदम झकास है यार। ऐसे का? चल फिर पता लगाथन। चल। देख, मोला ऐसे वैसे लड़का नहीं चाही, मोला तो फॉरेन वाला लड़का चाही। अउ हाँ, मोला ना सलमान कस बॉडी और ऋतिक कस स्टाइल, मोला ना रणवीर कस बियर्ड लुक वाला चाहिए। चलो रखो फोन, समझो ना। फॉरेन वाला टूरा चाहिए वोला। लटचट्टा साले, फॉरेन वाला चाहिए वोला। याने कि विदेशी टूरा। अउ तंय कहाँ साले सड़ियल गांव के टूरा? अरे घुघुआ मुंह के, हमू ला कंपेयर कर ले रे सलमान खान, ऋतिक रोशन अउ अक्षय कुमार ले। बेटा, हमू कम नहीं हन कोनो फिलिम स्टार ले। हाँ। मंटोरा, आई एम कमिंग। जाबे साले बारह के भाव, जाबे त अपन भविष्य खराब कर। वैसे तो मोर बर कैटरीना, आलिया, करीना लेवल के टूरी मन तैयार है, पर मोर दाई कथे कि ते शादी करबे, बिहाव करबे, तो सिर्फ छत्तीसगढ़ी नोनी मन सन करबे। काबर कि ना, छत्तीसगढ़ी नोनी मन के ना संस्कार, सभ्यता, वाह, वाह, वाह। त मोला काबर बताथस? वो ऐसे बात है ना कि मोर अंदर ना सबको हीरो के ना क्वालिटी भरे पड़े है। वो का है ना, मोर अंदर ना सलमान खान के बॉडी है। तो करना चालू हो गए। रणबीर का दाढ़ी है अउ अक्षय कुमार का सन, ए, घलो है। नंगत ले मार खाही टूरा। और संगे संग डिडिंग डिंग डिडिंग डिडिंग डिंग डिडिंग ऋतिक के ना डांस घलो है। पर आज तक ना घमंड नहीं करे ना, बिल्कुल ना। होगी तो। मोर ना फोन आवत है, वो का है ना, साइलेंट में ना तोला सुनाई नहीं दे। हाँ। हेलो। हाँ, I am busy this time. हाँ, you know, I am a job in foreign. You know, you tell me. आई एम सुनिंग, यू बोलिंग। आई एम नॉट बहरा। ते का मुँहेच में बोलबे? आई एम बहकिंग भावना में। मया महू करथो तोला कैसे मैं बतावा। हेलो, तोर गाना खतम हो गए? ऐसे का? वो कोती तो कब के खतम हो गया है मेरा गाना। अब तो एक्के ठन ख्वाहिश है, तोर सन दिल लगाना। अच्छा, तो तू फॉरेन में नौकरी करथस? हाँ हो। अच्छा, तो चल तो फॉरेन के स्पेलिंग बता। फॉरेन के स्पेलिंग? हाँ, फॉरेन के। फॉरेन। फॉरेन के स्पेलिंग ना। भाई, घोर बेइज्जती होने वाला है। भाग ले बल्लू, इतनी बात में। वही बेंदरा। कहाँ है? मोर हाथ में नहीं है, मोर हाथ ला छोड़ ना, छोड़ ना। रोगहा झूठल्ला, झूठ बोलथस, फॉरेन में नौकरी करना। रोगहा झूठल्ला, तोर तो। अरे दादा रे, माँ कसम, ब्रेकिंग न्यूज। फॉरेन वाला बोल के लड़की को किया गुमराह। सच्चाई पता चलने पर लड़की ने दिया रटारट। ये साले पेपर में घलो आ गए का रे अतिक जल्दी? हैं? का जमाना आ गए ना, टूरा मन टूरी से मार खात हे। हाँ। लड़की से पिटा एक युवक, कोंघरात ले मार खाया। हैं? जो मोर साथ होए, इनके हम पढ़ा था, हैं? जानबूझ के पढ़ा था भाई, तेरी याद है। हैं? साले। ज्यादा समझ आथे तोला? त मैं का करे हूँ? जुबान लड़ाथस मोर से? मैं कहाँ कहीं बोले हूँ? चुप कर, चल जाए कर ला। पापा के परिया, पापा के। माँ कसम, कतेक अपन आप ला पापा के परी हों कथे नी। देख लेबे रे, एला ना पापा के ना गुलाब जामुन मिली। ये इसने वाले का भैया? हाँ, अइसनेच वाला। चल। ए रुक, ए रुक। कोन हे अभी बोलिस ते? जे बोलिस ते आगे आ जाओ। मतलब ते बोले हस? कैसे रे, भाग ले साला। अरे करिया मिट्ठू, देखथस कितना बेचारी स्वीट, क्यूट है, एकदम दूध कस नहा टाइप के। वो तेला, तेहा गुलाब जामुन मिलेगा तो मार दे तेला। ए रे खिसर रटरा, मोला इंस्टाग्राम में फॉलो करे यार। आईडी नाम बता। कुछ भी बोल दे, कुछ भी बोल दे। दनादन मंटोरा। जानस नहीं हूँ, सारी मार दे, खिसर्रा। मंटोरा जी, आप ना चिंता झन करो, अपन हाथ ला गंदा झन करो, एला तो मैं ओ हेलो, मोर नाम स्वीटी हे, स्वीटी, मंटोरा नइ। ऐसे का? बड़ खूबसूरत नाम है, तोरेच कस नाम है एकदम। हाय रे, चुटकी ते मारेस, अउ आवाज मोर दिल को दिलात है। इतनी खुशी, इतनी खुशी। जाहिल गंवार हो, तुमन ला आदमी नहीं दिखे का रे? वो आजकल साइकिल कोन चलाथे, हाँ? सब झन हा पल्सर अउ केटीएम चलाथे, अउ आज भी तुमन एक घिसी पिट्टी साइकिल ला चलाथव। ना पहिने ओढ़े के ढंग, ना बोली भाखा के। सॉरी मैडम, गलती हो गई। गलती के बाद सॉरी? औकात के बात करथस? अभी गलती काकरो रहिस होही, पर ये बेचारा मन ना तोला सॉरी बोलिस हे। एकर बड़प्पन ला देख। जाहिल, गंवार, अनपढ़, पता नी तेमन ला का-का बोल देस। फेर एक बात बताना चाहथों, कोनो ह ना बोली भाखा ले ना गंवार नी हो, समझ गेस ना? गंवार यहाँ से होथे, जो कि ते हस पढ़े लिखे गंवार। मानथो हमन गांव के हन, कम पढ़े लिखे हन, पर ते तो जादा पढ़े लिखे हस ना। तोला समझदारी होना चाहिए कि कब काकर सन का बोलना चाहिए। बहुत इज्जत और प्यार रही स्वीटी तोर बर इहाँ, लेकिन अपन असली रूप दिखा के ना पूरा उतर गेस इहाँ ले। तुहरे मन कस ला कथे, समझ गेस? पढ़े लिखे गंवार। चलो रे।